Kwerribikajungwuna-manja angbilyuwa-manja, kilikaja clinic-uwa, kajungwa kabumamurikajini-yada, akwa karningawiyebajini-yada swab test-a eminda-langwa. Akina clinic nangurrkbalinama 9:30 am wurdarriyu-wiya, umba nadadakajungwunama larruwura 4:00 pm, Monday-langwa yandi-langwa Friday-uwa. Nara arakba ngarna ambarrima ambakumurra, umba enena-bina arakba ngarna akingeminama-langwa dakadakadarra. Nara-manja wurrakina warnukwadawada clinic-langwa amakama ngarna kambilyinga-langwa angalyu-manja. Kemba nungkuwa kilikaja-manja clinic-uwa, shop-uwa akwa office-uwa, kawiyebena mask-a angkabuburna-langwa. Akwa ngarningka kirrikarrena nungkwa-langwa ekirra jurru-manja. Umba kwilyakina-manja Territory Check In app nungkwa-langu-manja mobile, kemba kirringkinama akinu-ma akwa ngarningka kukwajiyama 1.5 metre warnumamalyu-langwa.